Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, dunsanak pandanga, oh, panonton Usman Kusuik TV. Ha, kini basuo lo kito baliak, dunsanak, ha. Kini ambo Usman Kusuik ka bacarito tantang caro ba mamakai masker, yo, nan baiak, yo, dunsanak, yo. Ko nan rancak, ah. Nah, ma masker ado? Oh, ado di atas. Diambiak dulu dah, dunsanak, yo. Eh, tak siko lah. Mano? Ah, ko ni, mano? Ah, ko jo lah agak pudau, nah, stek nak dek lah lamo. Nah, jadi, kalau masker ko, kan ado duo macam ko, dunsanak. Ado nan bakabek ka talingo, ado nan bakuruang jo ka kapalo. Nah, kalau iko ko model ko nan bakuruang ka kapalo ko. Nah, jadi, mamakainyo ma nan di ateh, ma nan di bawah, ah, harus kito caliak yo, dunsanak panonton. Jan galak ndak, dunsanak ko jo, lah agak siang deh, stek. Buka topi dulu dah. Jadi, nah, kayak topi ni. Jadi, kalau kito mamakai, kalau kito ka bajalan jauah, kalau kito ka naiak onda, kito saek, ah, pegang ka ateh. Atau kito ka bajalan pagi, agak satangah 6 pagi, ko, dunsanak, ah, pegang ka ateh. Jan sampai japik mato, ah, kalau jo onda masuak pandang, dunsanak, yo. Belum, ah, mereka lah pakai masker lagi. Ha, jadi, kalau masker bakuruang kapalo, ha, iko lah model mamasang, yo, dunsanak. Kito turunkan baliak. Jadi, kalau nan bakabek di talingo, ha, tapi contoh barang jo dak do kini, dunsanak. Jadi, kalau mamakai nan bakabek di talingo, dunsanak, ha, jan sampai saok mato. Kalau lah saok mato ni, kecek mak Zorro urang, Batman, ha, atau Robin Hood. Ha, kan itu, dunsanak, bang. Ha, jadi, dek contoh nan ado jo, carito sajo kito danga jo, dunsanak. Ha, bisuak awak buek contoh lai, awak bawa nan pakai kabek di talingo tu. Ha, kan baitu, dunsanak. Ha, jadi, dek kito pai lai ko. Ha, kito pakai lah baliak dulu. Dan jan lupo yo, dunsanak, yo, dibantu Usman Kusuik TV, yo, dunsanak, yo. Di-subscribe, dibagikan, ditonton. Ah, lain lah. Dan tarimo kasih banyak, yo, dunsanak. Sakian dulu, takan lonceng, teng, teng. Ha, tu lagi lampu, yo, dunsanak. Jan ka bawah. Kalau ka bawah tu, ko sirah apo, dunsanak. Ha, tarimo kasih banyak, yo, dunsanak. Cuma itu nan bisa disampaikan sakito hari ini, dunsanak. Ah, bisuak kito sambuang baliak. Sakian dulu, samo ambo, Usman Kusuik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.